Ymeqä iqu naqä eätä, iqueqä quuvqä yäŋänäqŋqä ämeqe. Qänakŋi Israitqä iquauqä hiŋuä iqi täqäniqäŋgaŋqe, iqu aŋä avqŋqä imä äpmamiŋqe. Sisa Taibirias iqu, Rom pmeqä iquauqä naqä quväukuä 15 äpmetaŋgaŋi, Pontius Pailat iqu, qua Judia du kiyapä äpmetaŋga, Herot iqu, qua Galili du ämimiŋqe. Itaŋga iqueqä käŋguequ Pilip iqu, qua Ituria du tä, qua Trakonitis du tä ämimiŋqe. Itaŋga Lisanias iqu, qua Abilene du ämimiŋqe. Iŋgaŋi Anas iqutä, Kaiapas iqutä, iquaqu hiqäva-imäkqä naqä äpmamiŋiyi. Iŋgaŋi Sekaraias iqueqä ymeqä Jon iqu, aŋä avqŋqä imä äpmetaŋga, Goti Hanjuwä Iqueqä kukŋui iquenyqä äpqäqe. Itaŋgaŋi iqu aŋä eeqänäŋä, eqä Jodan täŋä iu ikitä, awä ti ätumiŋqe. Goti Hanjuwä Iqu hiqä suqä quvqä huätä mamäetŋqä diŋqe, hiqä kŋui äkunmäknäpu, suqä quvqä ävquatämäupu, asŋä mapiyä. Ätumiŋqe. Iŋgaŋi qokä-apäkä kuapänä, Jon iqu asŋä wqiyätŋqä äwimeqaŋguwäŋga, iqu ti ätukqe. He, qämakä quvqä iqueqä ymeqä hinjqä. Goti Hanjuwä Iqueqä äwqä tnäŋä äpäŋqiyä. He zä äpu yäqe tuqui tqaŋgikä? Hiqä kŋui äkunmäknäpu, suqä quvqä ae ävquatämäuqä hiqä äkutämbu mätuqapiyä. Iŋi imäkquwi, he zä guä akuä täŋä eŋqä-paŋä hinjqä. Ga Abraham iqu neqä awiqu etaŋqe etaŋgi, ne äŋguä äpmeŋunä qe matqä pambiyä. Nyi he etqänä, Goti Hanjuwä Iqu hikä tä, Abraham iqueqä kaqä-kawäka epnŋqe äŋguä imäkän. Zä akuä äŋguä mäwitaŋgutqe iquauŋi, tä tawepŋqä diŋqe, japiŋi zä quati iqi ae äwinä. Ätukqe. Jon iqu e tquaŋga, qu yatŋqä äwipu, Iŋäqe ne äänä imäkatuŋquwä? Ätukuwi. I tquaŋguwäŋga, iqu kimaŋi, Ämaqä hŋqu gquä hŋquaqutäŋu sätäti, ämaqä gquä maeqä wäniŋqiyä. Itaŋga ämaqä hŋqu buayä täŋu eqä iqu-pqä asä iniŋqiyä. Ätukqe. Itaŋga ämaqä mbqä motauqä hŋqua, asŋä mapŋqä äwimepu, ti ätukuwi. Ämaqä mänätuqeqä iquki, ne äänä imäkatuŋquwä? Kimaŋi iqu iquauŋi, Hiqä miqä etquwi iqua etquwä-pa, inä motapŋqeqä. Ätukqe. Itaŋga ämaqä mäkä-iqä iqua-pqä yatŋqä äwipu, Ne äänä imäkatuŋquwä? Ätukuwi. I tquaŋguwäŋga iqu, He ämaqä uŋi mbqä nätapiyä ätupu, suqä quvqä mitqueqä pambiyä. Quŋi kukŋuä quaŋgä mämitqä pambiyä. Itaŋga mbqä wäuŋuä iquwäŋqäta qäyunjqä kŋuä indqämbiyä. Ätukqe. Iŋgaŋi qokä-apäki, Kraist ämaqä mitŋqä Goti Hanjuwä Iqu atäukqä iquenyqe, hiŋuä äqämbu äpmamiŋuwä iqua, Jon iquenyqe, Täqu Kraist qäqutiyä kŋuä äwimiŋqe. Qu kŋuä e indqänätqätaŋguwiŋqe, Jon iqu iquau ti ätukqe. Nyi asŋi eqä ditänä eqiyätqäŋä. Iŋi etaŋgi, ämaqä nyi ämaŋqutäuŋqä iqu, qänaki änä äpäŋqiyä. Iqueqä yukä amuasmäŋqe guä iwamqe, nyi ämaqä äŋguä qunä manä, quvquä hinjqä. Iqu asŋi, Goti Hanjuwä Iqueqä Dŋä Äŋguitä, tä itä eqiyäniŋqiyä. Iqu sipetqä ae äqätänä, kuä pa huätä ämatnämäutä, kuä naqe aquvä qiyätä, kiqä aŋi pŋqä maniqeqä. Itaŋga kuä pai, tä maisuqä du tnämäuniqeqä. Ätukqe. Ämaqä eeqänäŋi, qu asŋä metqätaŋguwäŋgaŋi, Jisas Iqu-pqä asŋä ämakqe. Iqu asŋä ae ämeqe, Goti Hanjuwä Iquenyqä tääqä tqämanätqätaŋga, qäukui qŋqaŋä äutänäqe, Dŋä Äŋguä Iqu, yŋŋä heqä eŋqä-pa Iquenyqä äquvepqäqe. Äquvepqaŋga, qäukuä yätutaŋi, maŋä tiŋä ätukqe.